Rudolf Gauggel aus Benzingen, weithin auch als Monde bekannt. Mit knapp 70 Jahren Berufserfahrung gibt's nichts, was der Mann noch nicht repariert hat. Vom Traktor über Mähdrescher, über Schneefräse, über Kettensäge, über Rasenmäher. Der hat schon alles in der Hand gehabt und alles, was andere Leute denken, das kann man nicht mehr reparieren, hat der Rudolf immer wieder nabracht. Und deshalb starte ich mit dem Rudolf eine kleine Serie und das da ist der Pilotfilm dazu. Weil der Rudolf hat so dermaßen viel zum Verzählen, das kann man nicht in einen Film reinbringen. Du bist in dem Haus hier geboren? Ja, ja. Das hat dein Vater gebaut, anno? Ja, sagen wir, angefangen 1928, so. 1928. Ja. Und dort hat er die Werkstatt ja schon gehabt. Noch dran angefangen, 32 hat er die Meisterprüfung machen, noch dran angefangen, ja, in der Werkstatt, ja, ja. Und hast du bei deinem Vater gelernt? Noch nie angefangen lernen. Und das war dein Traumberuf? Ja. Und hast nichts anderes lernen wollen? Nein, war nicht gut. Der gefällt dir heute noch? Ja, ja. Mit 83? Da hast du noch mit den Leuten zu tun, man kann noch ein Schwätzle machen, da musst du etwas machen. Und was du machst, musst du recht machen. Kannst nicht murksen. Also du hast ja gern Kontakt mit Leuten, gell? Das brauchst du. Das tue ich gern. Das brauchst du. Ja, ja. Das ist auch ein Grund, wieso du heute noch so gern schaffst, oder? Ja. Mit jetzt 83, du wirst jetzt im August, jetzt haben wir Ende Juli, du wirst jetzt 83, wann, am wievielten? 30. 30. August. 83 und immer noch Freude am Beruf. Ja, so muss es sein. Das ist doch das Wort Berufung, wenn man das gefunden hat. Und noch gesund. Und noch gesund. Mir fehlt nichts, einfach. Du hast auch nie Probleme mit dem Rücken, gell? Nein. Da lupfe ich noch eine, so ein Bulldoggle hinten um da. Ja, das glaube ich dir, das habe ich schon gesehen. Da kommen die Jüngeren, auch denen musst du oft das Zeug in den Anhänger. Ja, zum Kreuz noch. Ja. Können die lupfen. Die jungen Rentner. Ja, ja, ja. Da musst du einfach das Zeug reinlupfen in den Anhänger. Ja. Wenn die nach der Schau. Ah, na ja, da etwas wegmontieren und so, weißt du, musst du können anlangen. Das kannst du, ja. Das hat mich schon ewig gewundert. Früher hat man da gar nichts gehabt, da hat man keinen Kran gehabt, nichts. Da hat man müssen Achsen raus tun von diesen Bulldog, da hat man wie ho ruck, ho ruck. Zack, ja. Ich weiß nicht, ich glaube, ich habe gar kein Kreuz. Also mal, also Probleme hast du gewiss gar nicht damit, ne? Nein. Ja, ja. Das stimmt. Ja, ja. Ja. Gott sei Dank geht er, ja. Ja, weißt du, wie es heißt so? Da denke ich, wie so dran. Ora et labora, bete und arbeite. Du bist ein gläubiger Mensch, gell? Ja, schon. Ich bin, wie sagt man da? Ich bin kein Sonderling. Ja, meine Fehler. Ja. Ja, kein Heiliger, schau. So. Jetzt wird gerade ein Auto vorbei, das erinnert mich dran, wo ich klein Kind war. Ihr habt ja früher eine Tankstelle da gehabt, gell? Ja. Ihr wart eigentlich wichtig da, wo noch die ganze Bundesstraße durch Benzingen durchgefahren ist. Das ist eigentlich gelaufen, wie ein Texaco gehabt, haben wir eine Tankstelle, weißt du? Ja. Und nach da sind viele Holländer gekommen. Wenn die in Urlaub gefahren sind, da war die Umgehungsstraße noch nicht da, die haben alle da getankt. Ja, ja. Da ist schon was gelaufen da, ne? Ja, ja. Jetzt, da haben wir hier jetzt bei der Aufnahme, jetzt war das erste oder zweite Auto, wo da in kurzer Zeit vorbeigefahren ist. Da sind früher mehr Autos durchgefahren, da war ja schon einiges los. Früher, ja. Jetzt hast du ja müssen nicht mal da den Auto auch tanken. Weißt du, manche, ich tue heute selber tanken, du hast müssen selber. Und dann hast müssen die Scheiben noch putzen und so auch, weißt du, wegen dem Service, ja. Ja. Wie lange hast du noch eigentlich mit deinem Vater zusammengeschafft, fällt mir jetzt gerade so ein? Bis er gestorben ist noch. Das war? 60, ja. 60. Ja, dann hast du aber das Geschäft gleich übernommen. Ah ja, müssen, ja. Hast du überhaupt jemals Urlaub gehabt? Jemals zu gehabt? Wir waren einmal in Italien dann mit dem Hugo, mit dem Kurt und so. Mit seinem Busle. Da sind wir mal nagefahren. Ja, bloß Männer? Und sind auch Frauen dabei gewesen. Ah, okay, gut. Freundin und sonst noch. Ah, da wart ihr noch junge Kerle, oder, ja, junge Männer? Ja, ja, da waren wir noch hübsch. Habt ihr den Italienerinnen den Kopf verdreht, obwohl ihr eure Freundinnen dabei hattet? Jetzt habe ich mir dann am Lago Maggiore im Rauf noch so ein Kaffeeservice gekauft, weißt du. Ja. Und habe es vergessen zum Mitnehmen. Dann sind wir raufgefahren mit dem Bussle da rauf, jetzt da hoch, jetzt mal heilen. Die ja mein Kaffeeservice da unten in der Wirtschaft haben so. Das hat auch geklappt, das habe ich gekriegt, nach 4 Wochen oder so ist das gekommen. Und das alles ohne Internet, ohne E-Mail. Ohne Internet, ja. Ja, siehst du? Ja. An alle, die heute denken, ohne Internet geht nichts mehr. Ja. Ja. Heute nicht. Ja. Hast du eine schöne Jugend gehabt und Kindheit? Nein, das tät ich nochmal machen. Das ist doch eine Aussage. Ja, das tät ich nochmal machen. Ja, ja. Das ist richtig, das ist schön. Ja. Ja, aber dein Geschäft läuft auch wieder gut, gell? Ja, ja. Du hast viel Leute. Na ja. Nein, sagen wir, das ist ja halt so, oder wenn einer ganz reich ist, wenn sie reich sind, dann kommen sie so, das sind die Knickerigsten. Sagt man, bei den Reichen lernt man sparen. Ja, also du, das ist schon. Das glaube ich, ja. Aber gut, sie haben ja gute Kundschaft, aber doch, da kommen jetzt viele Leute. Also, du bist schon ein Geheimtipp in der Motorsäge-, Rasenmäher-, Schneefräse- und Traktorenszene. Wobei Traktoren hast du früher viel mehr gehabt, gell? Wo noch hier mehr Landwirte waren, da war ja fast nur Traktoren, gell? Da waren ein Haufen Bulldog. Da war ja viel Bulldog, ja. Hat es heute auch noch. Viele Jahre habe ich immer wieder da. Da ist viel Bulldog da, ja. So, ja. Ja, ja, ja. Aber meist im Frühjahr und im Herbst, gell? Ja, das weiß ich. Wenn sie es vorbereiten auf den Sommer. Ja, ja. Da hast du oft einige da stehen. Die sind ja vielmals im Holz, weißt, oder draußen, ja, ja, wo nebenher noch seid. Das stellt er nachher noch, das kommt auf 14 Tage da. Aber wenn du machst, dann musst du recht machen. Ja. Du hast früher auch größere Halle gehabt, gell? Die ging ja weiter na. Ja, ja. Und da war größere Maschine drin, oder? Da hast du mit größere Maschine, ja, ja. Da ist ja Mähdrescher, alles, Mähdrescher, ja, alles, alles gemacht, gell? Aber die sind ja halt alle so groß, da kannst du auf schier die Straße dran mit den Dingern. Und ist einmal umgekeit gewesen, das war von Winterlingen mit dem Mähdrescher, der Straßberg hat so Teil da na. Das war eben so ein schneller, weißt du, überschlagen. Und dann den ganzen Winter hat man den, dort der Mauerbau gehabt, dort der Krieg noch. Konnte dann müssen ra und ausbeulen, weißt du, und so, wie es den überschlagen hat und so. Ja. Dann haben wir mal so einen alten Mähdrescher da gehabt. Weißt, und den irgendwie hat man vermittelt, einmal gen Norddeutschland nauf. Jetzt hat der einmal, hat man ja schier verschenkt, hat der einmal angeläutet: „Herr Gauggel, der Mähdrescher ist in Ordnung, aber Sie haben Mäuse mitgebracht, Mäuse. Schwäbische Mäuse waren da noch drin.“ Im Mähdrescher Mäuse? Ja. So sind die Norddeutschen zu Mäus geworden. Ja, ja. Aber sind ja schwäbische gewesen, also sparsame Mäuse, die nicht so viel fressen. Ja. Von dem her. Ja. Oh je. Der Mähdrescher ist ja in Ordnung, aber es waren schwäbische Mäuse. Aber wir haben ja mal früher auch geflaschnert. Da war der mal fein flott. Flaschner noch. Wasserleitungen noch gelegt. Gen Blättringen naus und gen Veringendorf na. Das war mein Eis, sagen wir, da habe ich gelernt, da haben wir die Leitung gelegt gen Veringendorf na. Im Winter. Im Winter? Und die Männer haben ja müssen alles mit Hand graben. Und wir haben die Leitung nachgelegt, ja. Du und deine Männer? Ja, wir waren zu viert. Und dann ist ja so gewesen, man hat das Veringen angeschlossen an der Königsgassenquelle. Und das hat der Flaschner gekriegt von Jungnau. Jetzt, die waren bloß zu zweit. Und wir sind vier Mann gewesen, wir haben die Rohre da reingelegt. Und der hätte ja von weit rauf machen, glaube ich, bis ans Hochkreuz. Und der ist nicht nachgekommen, dann haben wir es nachgelegt bis oben Pumpstation, die am Hang oben, weißt du. Ich weiß nicht mehr, wie es heißt da drüben. Ja. Die liegen heute noch drinnen, die Rohre. Ja. Dann haben wir das Wasser von Veringen raufgekriegt. Raufpumpen mit so einer Kolbenpumpe. Eine riesen Kolbenpumpe, denn das hat der mit da, tak, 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 Riesenpumpe. Wie so ein Ding, so ähnlich da. Bloß halt zwei Zylinder. Ja, dann nauf in den Wasserturm, oder? Ja. Dann haben die den im Wasserturm gespeichert. Ja. Das Wasser, ja. Früher war ja Pumpstation da im Brühl da unten. Die kenne ich noch, ja. Weißt, ja. Da war die Scheibe eingeschlagen und da haben wir als Kinder oft gespielt, ja. Und dann haben die ja noch, weil es nimme gelangt hat, da unten. Na, eines schönen Tages hat man gesagt, das Wasser sei nimme gut, das ist heute noch besser wie das, wo wir heute haben. Das ist noch gut, das kann man noch gut trinken da unten. Ah ja, wieso soll das jetzt schlechter sein wie die Quelle, wo wir sie haben? Muss man schlecht gemacht, auch. Ja, ja, das glaube ich, ja. Und schon müssen. Dann hast du müssen nauf bei Nacht, bei Nacht auf den Wasserturm nauf und da oben, jetzt ist, angenommen, das hat es noch angezeigt, jetzt ist der Schieber oben, der hat müssen zutun, dann stellt die Pumpe unten aus, war ja verbunden. Jetzt kann sein, der Schieber ist hängen geblieben, jetzt ist das Wasser gleich wieder na und, weißt, in den Bereich nei. Dann hast du müssen nauf und dann hast du müssen bei Nacht auf das Ding da machen und schmieren und so. Ja. Jo. Awwer mei Vadder hot schun au Schlosser glernt z' Kaiseringe. Der hot jo misse frieher ewe nalaufe, am Morge gei Kaiseringe na beim Goret, do hot er gelernt, au 3,5 Johr. Jede Morge na, jede Morge rauflaufe, älleweil. Des is jeden Dag, awwer Wind un Wetter, oder? Kei Fahrrad, kei nix. Un im Winter nix, wa? Des is awwer e Stuck. Jo. Jeden Dag geschafft, gei Kaiseringe nalaufe. Ah, jo. Jo, un Holz maache duscht aa noch, gell? In Wald gehscht aa noch selwer. Jo, jo. Am liebschte alloi, hoscht verzählt emol. Jo, jo. Un dann sage se, wie, du därfscht it alloi gau. Awwer mir isch alloi am liebschte, do schwätzt mer neamer drei. Jo, du duscht aa noch alloi Beim fälle. De Rudolf war. Des is schun nur des Liegende. Des steht, jo, des Holder. Dann, jo gut, jo. Holder. Weil des wär jo gefährlich, alloi Beim fälle. De Rudolf, seit mer, hot schun gesacht, du kannscht nit alloi gau. Na, wenn er schun debei gsei is, na meistens stolper ich noch. Weescht, wegem Uffpasse. Jetzt, wenn ich alloi bin, na passiert do nix. Jo. Des brauchscht. Brauchscht jo kei Fitnessstudio, gell? Na jo, des is, jo, do brauch ich nit, nei. Nei, du bitte. Ich dät em noch Fitness zeige, do wenn ich noch kennt sage, do liege mer noch un die lupfe mer des emol uff, oder so. Komme nimmi na mit ihre Bäuch uff, will, weescht. Jo. So geht's mir aa, oder? Ah, jo. Anwesende ausgeschlosse. Jo, genau, ich bin jo bloß Kameramann, gell? Oh je. Jo, jetzt kummt, de letschte war aa widder do noch, wenn ich en Rasenmäher mach oder egal, oder en Bulldog, na lieg ich emol na, weescht, drunner un so. Do kannscht nit de Rasenmäher rauflupfe, so sag ich, des brauch ich gar nit, do kennt mer des Zeug so weit na. Du hoscht owwe montiere kennt, jo. Jo, ah, jo. Siehscht besser, ne, awwer, jo. Schee, jo. Oder kummt mer jo vill mit Motorsäge au. Heit war aa widder do, sag ich, jo, isch Benzin drin, jo, hot er drin. Jetzt is er heit gelaufe. Jetzt geht's nit, do is er gelaufe, der hot so schwierig, jo, der so freigekriet. Na is emol einer kumme un hot gesacht, Rudolf, du hoscht mer e Kette geschliffe, die haut gar nix, die haut nit, minder wie vorher. Sag ich, loss emol gucke, hot d' Kette verkehrt do owwe. Weescht, so vill, oder kei Benzin drin, dann kann se aa nit laufe. Kummen se zu dir. Jo, jo, jo. Der dät gescheiter e elektrische kaufe. Oder vun Harthausen. Jo, awwer mer hot de Stecker nit do. Ich bin do mol z' Neufra gsei, bei so em Fescht do. Do sitze so Männer do aa. Un die, die die Burg richte, die Ruine, Gauselfinge zu. Wo links do owwe, jo, ich war noch nie do owwe. Uff jede Fall sin des fief, sechs Männer gsei. Un do war unner annerem e Lehrer dobei. Un dann hot einer gesacht, du, jetzt sollt mer e Säge hau, e Säge hau, do sollt mer jo ebbes umsäge. Jetzt is der Lehrer gegange un kummt mit ere Säge, mit eme Stecker do, ne? Jetzt mol, wenn die de Stecker einstecke. Mitten im Nichts. Des war awwer e Lehrer. Ah jo? Jo. Nee, in dem Fall kei Techniklehrer. Jo, ah jo, weescht, jo. War nur Geschichtslehrer. Un vielleicht schob er doch in de Hosesack nei, do kann ich sage. Hör uff. Oder Naselöcher. Jo. Jo, jetzt hot er aa misse frieher, wie mei Vadder aa, weescht, weil der jo heit so beim Militär war un so, die Bulldog mache do umeinander un so. Aa Holzvergaser noch, no, des hot mer noch kenne. Do hot mer Schieferöl ghet zum Fahre, vun Dotternhausen. Un noch Holzvergaser. Weescht? Das ist auch interessant, das hätte ich auch mal gern so gedacht, ja. Ja, das war e Karre do un so Gebläse do un dann Magnetzündung un so, ja. Das war e scheene Zeit. Uff jede Fall hot der Fahrer ewe warm ghet, der kann ewe owwe Holz neikeie im Winter, weescht, no hot der warm ghet a seim Kessel. Zerge, z' Winterlinge, Baumann, Zerge. Un der Jung noch ener, jetzt wie hot der geheiße. Ja. Die sin frieher älleweil gei Ebinge gefahre. Hot Herdäpfel aufgeführt oder irgend so, ja, was weeß ich, oder Kohle für die Leut vun der Stadt. Ja. Ja, ja. Mei, weescht, mir hend en Haufe Lehrling ghet, mei Vater schun un ich auch. Un do is halt so gsei, Landwirtschaft, irgendwie, mir kenne dene nit so viel zahle wie die Baufirme, ne, hot so kee gsucht. Die hot jo alles kenne. Die hot alles kenne, die kenne en Reife flicke oder en Stiefel flicke oder Kohle neimache, Lichtmaschin oder ebbes montiere auch. Ja, es war jetzt einfach, wie sagt mer, die hoscht kenne überall bruche. Die mag war awwer noch. Du kannst im Prinzip alles repariere, wo e Schraub dran is. Immer, wo mer schrauwe kann, ja, ja, kriegst du alles zum Ob se links rum uffgeiht oder rechts, is gleich. Is egal. Das muss mer halt wisse. Awwer bei de Traktore macht der koiner ebbes vor, oder? Bulldog. Oh, ja, das geit auch gscheide Leit so. Nein, es gibt jetzt keinen Bulldog, wenn ich von de Ältere, wo du sagen kannst, den kannst du nicht reparieren. Die Ältere, da tut ja älleweil oft, muss ich ans Telefon gehen, Herr Gauggel, Sie sind erfahren da, wie tut's mein Bulldog? Da war auch mal einer da mit eme Regler da von Glatten, Oberglatten da, den hab ich auch müssen machen und so. Ich hoff, euch hat der Film beim Angucke genauso viel Spaß gemacht wie mir beim Drehe. I werd in Zukunft no weitere kleine Videole mit dem Rudolf zusamme mache und wenn die rauskommet, no erfahret ihr des auf meiner Facebook-Seite. Der Link folgt gleich. Bis dahin wünsch ich euch e tolle Zeit. Tschüssle und Ade.